My way through the darkness, guided by a beating heart. I don't know where this journey will end, but I know where to start. Weh. Bau, Bang, alhamdulillah kita lah nyampe Palembang. Iyo, waduh. Dek, kau bukan lagi Padamaran, bukan lagi di Oki. Kita lah di Palembang. Iyo. Alangkah bagus Palembang, Palembang, Bang. Bang. Maju tak ada maju kamu, Bang? Lah maju Palembang kau hakam ni kau. Bang, wow, ndek iko, Bang, gedung alangkah tinggi yo. Wow, ndek iko, Bang. Bah, alangkah bagus yo. Ndek iko mall. Bangso iko tengah dusun. Rami dusun. Wah, lepak lah lapangan bol. Ha, lokak gede, gelek monde gebol ketem cakuk. Ado galo di tiko. Iyo. Mang, kita iko lah sampai Palembang. Cuman dari pagi tadi itu belum lah kita iko makan. Oh iyo, mencari makan. Cari makan lah dulu nih kok. Itu. Cuma di, si- di Palembang iko tak naruh pekasam. Wah, mencari pedo balik. Pedo. Iya. Dah payah kalau baik itu. Ado gangan gelayan. Nah, aku kalau baik itu. Payah emang kita berjalan, Mang. Lah siko memang kita, Mang. Gelayan ado. Nah, kita siko, Mang. Aduh. Mang, di mana mau nyari makanan, Mang? Ah, kemana kita mencari restoran tu lah apa namanya? Kalau mahal kaki, Mang, di siko ni bangso di Palembang kau tak naruh kalangan, bangso kalangan lemak kita makan kalangan baik. Iya. Menado kalangan, tak naruh lagi kalangan siko ni. Mang. Ndek iko apa bak open name? Open, open iko. Ndek ada pus, ada open iko. Oh, itu lik kalau buji kita open itu tempat masak. Jadi Masak ndek ik- nasi, masak kue, itulah open namanya. Masak masak juada pula. Iya, masak juada. Oh, ndek iko open, Mang. Open. Alang hebat Palembang bak iko hari, Mang. Tak ngapa-ngapa, Mang. Enggak apa-apa. Itu agak putih. Nah, itu agak ngitam dikit kamu kan. Tak ada, Mang, tak ada mutung. Tak ada mutung. Nah, tambah mulus, tak ada mutung itu. Tak ada mutung, Mang. Hmm. Oh, kan tak ada masak dia. Nah, ndek iko keluar lagi sekok lagi, Mang. Tino bakal keluar. Ah, ndek iko belagak, Mang. Lagak, tino. Ya. Ayo, kalau Iya, Bapak. Ada apa bisa dibantu Bapak berdua celingak-celinguk kayak bingung? Tak ada, kami iko nak bertanya bae, Bik. Bibi, tak nyingok apa pakaian lu semilai ini, cantik mak ini. Kami iko dari dusun. Aku iko gilik ndek iko mamangku. Suai. Kami iko tadi melihat itu bacuan bak ade open iko. Open. Open apa open apa bak orang keluar? Tak ada mutung. Keluar sekok, keluar dua, tak ada mutung, tambah mulus. Termasuk ibu iko. Tambah cantik bae pada dalam iko. Iya. Tak ada itu hancur. Aduh, Bapak. Jadi open ini, ini artinya buka, Bapak. Bukan tempat masak. Oh, jadi iko bukan tempat masak? Bukan, Bapak. Ini kalau di perkantoran biasa ada open. Artinya orang keluar masuk, masuk keluar, masuk keluar kalau perlu gitu. Oh, ndek iko bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Bapak. Ya, kami kena tadi kira itu tempat masak ya, karena ada pushnya. Oh, Oh, oh. Kan kalau Push push itu kan untuk madam kompor. Push. Salah, Bapak. Kalau push itu artinya dorong, ki. Pintu ini bisa didorong seperti itu. Oh, iya, iya. Dah, iko dah. Ah, kacau. Kita Ya, isi. Dusun. Ya, mm-mm. Ada lagi yang perlu dibantu, Bapak? Ah, tak ada, kami nak makan di luar, ndek iko bukan kan, tempat makan bukan kan? Bukan, ini kantor Bapak. Iya, eh, eh. Kalangan deh, kalau ada kalangan sih kok. Iya. Isi. Jadi tidak jadi masuk. Sekolah ni ya. Tak ada, kami nak nyari kalangan bae, nak makan tegal. Oh, iya. Iya, iya. Ah. Iya, iya. Iya, iya. Iya, yang Makasih ya. Iya, sesuai Dak dusun. Mau iko, Mang. Udah lik kita kok. Malu-malu kenian. Ya, Bu. Orang dusun ya. Dusun. Baju kuning dusun. Ih,